Salam damai neg semua saudara da kekasih dalam Jesus. Jadi sama bidapud kita semua da program Piragah Sanda Tampa. Terima kasih ngin kita masih dapat bisamah bigumpul untuk belajar sanda Tampa. Jaji minggu ti kita akan belajar indi pelajaran bauh masu kitab Keluaran lagi, sien pelajaran bibaak manang mudip ngajah hukum. Ti pelajaran PE da belajar kita yah. Jadi sama dapud kita semua, jadi sama mandeg lagi neg panel kita. Terima kasih Elder Steve dapat bersama aku pagi ti untuk kita sama-sama berbincang tentang pelajaran kita da kali ti. Okey, jadi sibaik kita start ne, paguh kita samah-samah semayang, ku minta da semayang. Tampa da bahas kuasa surga, da anu ti Tuhan sekali lagi ngaba kam. Ami mugon puji neg kam atas segala paguh tuguk ami Tuhan. Da timpuh ti ami muji akam atas timpuh jugon akam da ami ti, tinan belajar firman akam. Biar saat ti Roh Kudus akam nyidia aseng ami supaya anih pelajaran da ra kelakar ami matik sien akan jaji nih berkat dalam penguripan ami supaya mung nih mudip lebih paguh, lebih sinunuh jugon akam Tuhan. Seterusne sien akan ngaban langkah ami ngampan pimandeg kam pinu kali dan aji persiapan da ami ngampan pimandeg kam pinu kali supaya wang mandeg kam pagi ami semua selamat oleh kerana kasih kurnia kam Tuhan. Terima kasih Tuhan atas timpuh ti, nampun dosa tundah ami ti, berdoa ami ti nyerah semua ti dalam nah kam Tuhan Isa. Ami juru selamat semua ami. Amin. Amin. Okey, jadi pelajaran kita pagi ti cukup paguh kerana kita akan belajar mung nih kita mudip ngajah hukum. Dan mung nih kah mudip ngajah hukum ti, adeh kah ti akan nyelamat kita? Kita mbeh belajar minggu rimpas bahwa hukum kan nyelamat kita. Pak kita mudip ngajah hukum supaya kita mudip sempurna ataupun sesuai dengan rencana Tampa. Mudip paguh, mudip damai ya. Jaji ti kita tebek ne dalam pelajaran kita da mele ti, wang timpuh nyandun kita belajar mung nih Tampa mugon hukum semeheng da bangsa Israel, kali ti mbeh ne mugon hukum semeheng, adeh lagi hukum tambah jugon Tampa lagi da bala ti. Hukum tanang inya hukum tambahan. Mung nih Tampa ra ngatur hukum ti, mung nih Tampa ngatur pimudip bangsa Israel ya. Jaji adeh hukum tambahan. Kalau kita maca dalam Keluaran 21 ayat 1 sampai 3, ain manang ahi hukum tambahan. Jaji kita tebek ne, pikir kita ti, anih kah peraturan da khusus da jugon Tampa berkaitan dengan bala hamba-hamba, bala inya da kinabes inya dengan bala inya da kandam inya ya. Kita buleh maca dalam Keluaran 21 ayat 1 tok 3. Kiden da tebek pelajaran ti buleh kita catat ne matik kita maca sekedep sebab aku kai akan nerang ne. Cuma aku ngundah ringkasan ya. Jadi kita peraturan ti, hukum ti mele ne Tampa mugon hukum semeheng, pak mbeh sien Tampa nambah dengan anih hukum da kuak matin, hukum da sebut ne hukum perjanjian. Tujuan hukum perjanjian ti sien mah untuk ataupun tinan ne nyaga pimudip bala ti aman damai ya. Hukum ti untuk melindung inya ataupun nyaga inya supaya adeh kai inya buleh ngkasi inya da beken, supaya inya dapat mudip adil. Jaji lebih-lebih lagi timpuh sien adeh kita nang inya perambaan. Ya. Ya. Mungkin kita atin mbeh paguh sebab mbeh nyap lagi. Mbeh nyap lagi perambaan da dunia ti, mungkin lagi adeh negara da mengamal perambaan pak kain ne secara terbuka lagi pak tertutup, secara sembunyi, nyeke-nyeke pak kan kita tebek kebanyakan negara dunia ti mbeh nyap lagi perambaan. Timpuh sien adeh perambaan, jaji Tampa mugon hukum ti supaya tuan ne atau tuke ne kain ne menindas hamba ne, ya. Jaji mung sien lagi hukum keadilan ti supaya adeh perlindungan dadeg inya, kan inya nyaga inya. Mung nih cara bala ne biratur ya. Kan inya mukut inya, kan inya kandam inya. Ha, adeh cara bala ngukum ne, mayar ne, ganti rugi kuak kita ya. Iya. Ha, jaji ti reti Tampa mugon hukum lagi berarti hukum perjanjian ti untuk nyaga. Berarti supaya mudip dengan aman, dengan damai, dengan perlindungan terhadap inya da beken lah. Jaji kita tebek ne, wang kita tebek hukum da jugon Tampa lagi bala ti, kai kita buleh manang hukum ti, anih ceh membebankan inya ataupun mahat pimudip bala ti, pak kita tebek hukum ti lebih kepada nunjuk Tampa ti Tampa da pinyiet. Dengan mugon hukum ti akan mencerminkan pinyiet Tampa dengan umat ne. Dengan keadilan Tampa. Tampa agak ne inya kasi inya beken ya. Agak ne inya da berkuasa, kasi inya nyap kuasa ne. Agak ne ngancak inya da pintar pandai, mudo inya da bako. Jaji sien tujuan ja. Jaji ti tebek ne dengan ti tebek bahwa Tampa ti memang ne jiet dengan adil. Jaji tebek malah bala hamba-hamba pun adeh hak ne. Walaupun bala hamba ti tanang inya nyap suara, nyap hak ne kuan ti, aku mirih amu, amu kai buleh ngelawan sanda aku pak dari segi satu aspek adeh gi hak ne. Jaji Tampa mugon bala ti wang 7 sawa, bala ti buleh bebas. Bebas. Kai buleh ngamba inya sampe seumur udip ne. Sampe cukup sawa ne bala ti bebas. Jaji ti Tampa ti ira menunjukkan bangsa Israel ti kai sama dengan bangsa kafir. Bala inya tau mahit ne. Jaji Tampa bos taye nyiap bala ti untuk kehidupan da lebih paguh. Paguh. Supaya bala meret tanah Kanaan. Okey, ti reti ne. Jaji kita tebek lagi, ti hukum nyuruh Tampa da bala ti, hukum tambahan. Jaji adeh lagi pinyiken kita ti, Kamu sien, anih tujuan Tampa nyugon ahi lagi hukum dengan aturan neg bangsa Israel? Anih tujuan ne? Matin ku daan jani ya. Hukum da jugon Tampa in. Okey. Okey, tujuan mani Tampa ceh nyugon ahi bina hukum dadeg bangsa Israel siti da. Da abih hukum perjanjian siti, dog ngatur para bala hakim nih, bala da penolong Musa wang sien nya. Meh sien inan ne cuba, anih kuan inya, cuba menyelesaikan bala masalah adeh da bala da kayuh da kanan bala ne cuba settle da abih undang-undang hak milik inya da beken. Contoh ne ceh ya, men sapi inya nyarang sapi inya da beken ya. Men ja jani lagi da Keluaran 22 ayat ke-96 lagi pidaan meng ti lagi. Dan apabila seorang pria da minang meng en merayu seorang anak perawan yang belum ditunangkan dan tidur dengannya, dia harus membelinya sebagai isteri baginya. Nah, siti ni maksud ni ayat da ira pidaan neg kita, ya. Apabila ne bayuh dog, bayuh jani, bayuh sah, pa ne beres dangan ne perlu mirih. Nah, ngumit. Oh, ngumit jadi asau. Ngumit asau. Siti ni masuk contoh ni, hukum. Mun kita da binua sani ni. Nyagam. Nyagam inya kuan kita Bidayuh. Kan kesen masalah, betul kai. Apabila amu nyagam, adeh tindakan ketua kampung, amu mesti dog nukum. Siti, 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 ya. Mesti mayar hukum, amu mesti sama lagi mun da ayat. Mung ti ceh kai ne ngukum pak ne. Kan mu menyagam, nyagam. Mesti mbit ne nasau. Nasau, iya, betul. Kan mu nolak baru mu nukum. Iya, mungkin. Siti kita tebek bahawa mu jaga Tampa bukan bangsa saya. Mu jaga, bayuh bangsa kita da Bidayuh da iti ne ya. Meh adeh taye, meh adeh dasar da, hukum-hukum dasar da meng ti. Da jugon ngin untuk melindung. Anu ceh, melindung kita manusia sien supaya adep kai ngunah kayuh da asat. Kayuh contoh, kayuh da biek supaya kita kai kasi inya da beken, men inya beken kasi kita balik. Sien mah da hukum-hukum da tamah siti. Meh siti mah da kuan da abih Sabat kita. Supaya semua inya en tetap aman, meh sien da abih masa yang sama ya, Tampa ira kinanyap semua kayuh da biek da abih pimudip kita manusia, da abih pimudip bala bangsa Israel wang sien. Dan adeh lagi da, kayuh da ira takan lagi da abih pelajaran kita siti adalah saha anih tentang hukum-hukum da mencakup cara kita seharus berhubungan dengan Tampa, dengan adep Tampa. Sien mah ceh jani istirahat Sabat sien. Sabab sien ne nakan adeh kewajipan kita anih ngintu anu Sabat, anu-anu perayaan dadeg bangsa Israel wang sien. Dan sien mah da nanda ne bahwa bangsa Israel udog bebas masu dusa, meh udog nyelamat, dadeg, nyelamat Tampa da perlindungan adep Tampa dadeg masa iti dengan masa da ira mandeg lagi. Mah pelajaran dadeg kita en mah kita tentang anih ngintu anu Sabat sien penting. Sebab sien mah simbol ataupun tanda Tampa menyelamat kita da zaman kita iti. Bukan zaman Israel aja kayuh Sabat sien, memang masu mele penciptaan meh adeh ya, meh adeh. Betul. So sien mah hubungan kita dengan Tampa supaya ne harmonis. Dalam masa yang sama, hukum-hukum ti dog tambah sebab Tampa ira kinanyap semua kayuh da biek masu dunia kita iti. Hidup kita, ya. Okey. Terima kasih, Elder Steve. Jaji kita terus ne pelajaran kita da ti. Adeh lagi indi soalan lagi. Kita tebek ne, anih ka rencana asal Tampa tinan ne mugon tana ti ataupun ne naklok tana Kanaan ya, kita tebek ne. Anih rencana asal Tampa mung nih ne naklok tana Kanaan ti dadeg bangsa Israel ya. Jaji kita balik tebek soalan ti, kita buleh ngembit indi pelajaran ti masu ayat da Keluaran 23, ayat 20 tok 23. Kita da kaping buleh sama maca, kita maca ti aku meringkaskan. Jaji rencana Tampa simene ne, Tampa tagi mele ne memang mugon tana Kanaan ti deg Abraham. Jaji ne mugon Abraham, bala Abraham berangkat mende in. Pak sampe in Tampa tebek pimudip bangsa sien memang ne mung nih kita manang pimudip bangsa ti kai puan Tampa. Berarti mudip memang sesat ataupun galok, galok masu sanda Tampa, rencana Tampa. Adeh inya da kinabes anak ne. Wang bala ti adeh kayuh da sungka masu tampa adep, tampa batuh, tampa kayuh, tampa kai puan. Adeh raja kinabes anak ne, wang andu laga adeh kinabes anak ne. Jaji ti semua kayuh ti agak Tampa tebek ne. Jaji Tampa kai terus mugon tana ti da Abraham, bin Abraham pun terpengaruh. Sebab da tebek ne Abraham pun wang sampe in mele-mele pun terpengaruh lagi. Terpengaruh, iya. Jaji Tampa agak bangsa ti terpengaruh, Tampa agak Abraham dengan keturunan terpengaruh dengan bangsa ti. Jaji Tampa nganten deg Mesir taye. Bala ti mende da Mesir 400 sawa dengan harapan wang keturunan Abraham, sungkuh, anak sungkuh Abraham ti da Mesir, bangsa da tanah Kanaan ti berubah. Tampa ngarap bala ti berubah masu pimudip da biek, jaji pimudip paguh. Paguh. 400 sawa, Tampa mugon peluang, pak agak berubah. Jaji oleh kerana bala ti agak berubah, jadi Tampa kali ti berpeluang umat Israel ti jung tanah Kanaan ti, Tampa nyiap bala ti jadi sebagai indi bangsa da akan meret tanah Kanaan dengan cara da tusah. Tusah, tusah. Iya. Tampa wang bala ti balik, Tampa sendiri akan berperang dadeg bala ti supaya bala ti dapat meret tanah ti dengan senang atau selesa. Iya, iya. Kai bala perlu perang. Kai perlu perang. Kan kita maca da Keluaran 23 je, aku nih kuan Tampa daan dengan umat ne, aku akan ngancak inya trawe kenden. Bala masyarakat, bala penduduk da tanah Kanaan akan tungkal kenden, trawe bala ne. Wang inya kaping ganan bangsa Israel, kumatar turang inya kuan Tampa. Kita tebek ti berlaku, kita tebek terus dalam sejarah kebeloran bala ti wang bala putok tanah Kanaan. Memang inya trawe ngan bala ne. Trawe inya ngan bala ne sebab inya kaping bala ti parang mesti menang. Bala ti nyap inya nindi ne, bukan bala parang, Tampa parang. Kedua ne Tampa da kai bala nyerang, Tampa pelapas bala binatang, bala tabuan kuan bala ni, bala arau. Ngigit bala nya sien atau nyerang bala sien sehingga bala nya en buhu trawe, ti basak buhu masu tanah Kanaan tungkal. Jaji ti kita tebek ne rencana Tampa ti untuk mendapat tanah Kanaan ti asal mbuh kai ne dapat berlaku sebab bangsa ti jeda. Jadi Tampa mugon 400 sawa deg bala ti berubah pun kai lagi berubah. Jadi atu silung Tampa keberet bala ti dengan nyep cara beken, Tampa terpaksa minan cara peperangan. Iya. Pak beken bangsa Israel parang, pak Tampa parang da bangsa Israel. Jadi nan ne misik, misik tanah Kanaan sien masu kayuh da biek. Da biek, masu bala inya kafir ya. Jadi ajaran kafir. Jadi sien rencana Tampa dadeg tanah Kanaan, dadeg bangsa Israel ti ya. Jadi dapat ringkas, mung ti ku ringkas ne, jadi kita rami buleh maca ne, supaya kita paham lebih jelas lagi. Okey, jadi kita tebek ne, seterus ne, kalau kita tebek andu Kamis, kalau kita tebek terus ne, adeh pelajaran kita lagi, pinyiken da paguh da kita sien mah. Mung nih kita ra maham atau paham hukum jugon Tampa da bangsa Israel ti ya. Adeh ka hukum jugon Tampa ti hukum pinyeet atau hukum da balas dendam? Balas dendam. Sebab kita tebek ne, kita maca da Keluaran 21 ayat 24, hukum ti mene biek gayen ne ya. Aku buleh nyebut lah. Aku nyebut meh kende kita balik neg ayat sien. Mung nih Tampa daan ngan Musa, bateh ganti bateh, jipeh ganti jipeh, tangan ganti tangan. Maksud ne, kan kita mukut inya sampe patak jipeh, kita perlu dog nukut sampe patak jipeh lagi. Ya. Mung nih, Elder Steve, mung nih mu tebek pelajaran ti, soalan ti? Okey. Aku tebek bahat lagi pinyusah ti. Adeh ka ti balas dendam ataupun pinyeet adeh in? Okey. Okey. Ti kita tebek da ayat Matthew jani ti kita tebek dia. Yesus nyampai khotbah ne da sambu daret dia, da sambu bukit lah. Gajuh ya. Gajuh kuan kita Bidayuh. Ti ne ain ne tebek ne menghapus hukum pembalasan ain. Aku suka lagi maca da jani da ayat da selanjut ne lagi semene. Kayuh pirasa siti kita tebek ne, kita kaping sien, firman sien, adep Tampa pidaan meng ti. Kepadamu ne minang meng en, tidak menghapuskan hukum apa pun kuan labih jani pirasa sien ya. Pak Yesus ngunan minan pirasa sien da samah aba kena besinya, aba berambai. Main pak ne minang ain bukan maksud untuk menghapus hukum sien. Pak Yesus ira pidaan lebih jejep lagi tentang hukum sien, hukum Taurat sien, untuk anih, untuk kita lebih paham, lebih jejep, menyempurnakan sien dan nyugon makna da semene-mene da masu hukum sien ya. Da adep hukum sien, da adep kita da iti. Hukum pemalasan siti, beken maksud ne setiap inya en mesti, misal kata da kuan Elder Wick ijen ya, bateh ganti bateh, pabila bateh adep lebam ya, aku mesti mukut bateh inya en lebam lagi ya. Kai ne meng en maksud. Kayuh asal hukum adalah untuk anih kuan inya? Mengelak. Mengelak ataupun mencegah da abih bahasa Kereng. Untuk mengelak kita masu berbalas dendam sama-sama adep manusia. Kayuh adep anih da hukum Tampa adalah kasih, betul kai? Sien dasar. Dan semua siti adeh akibat ne pabila kita ngelanggar. Setiap pelanggaran sien memang ada akibat. Sebab ne, kayuh siti adeh agak kayuh da perbalahan berdarah sien, kayuh da kena besinya kan, inya memandam, adep perlu ganti rugi, betul kai? Pemalasan da tanpa adeh da nyiasat taye kan, kita kadang-kadang manusia suka nuduh-nuduh inya, pak mesti adep nyiasat taye. Meng en. Main lagi masa yang sama, siti lagi ngerugi kita lagi da sebagai umat manusia sien. Perlu ira mayar inya. Perlu adeh hukum siti. Siti mada ngancak kita mencegah supaya adep kai ngunah kayuh da salah. Pak, anih mah tujuan hukum sien da abih da adeh segi positif ne ya, positif. Positif ne meng ti. Adeh da Keluaran 21 ayat ke-13 ne meng ti. Namun jika orang itu tidak melakukan pengintaian terlebih dahulu, tetapi Allah akan menyebabkannya terjadi dengan tangannya. Maksud ne Tampa, maka adep Tampa, Tuhan menetapkan bagimu suatu tempat yang ia dapat melarikan diri ke sana. Maksud ne ti, meski kata kayuh sien dog siasat mene-mene, asal balas dendam sien, Tampa adeh nyidia dadeg bangsa Israel ni nehen kota perlindungan ceh da abih Alkitab minang. Inya sien rasa kai bisalah, ne perlu buhu neng kota perlindungan, main jaminan kehidupan ne masu imam da nyaga kota sien. Pabila penyiasatan meh selesai, inya da ira balas dendam sien, kai ne buleh anih, kinaih inya en ya, betul. Kai ne buleh kinaih inya en. Mesti adeh siasatan da telus da abih tiap-tiap kes ne sien. Nah, Yesus lagi ira ngaban kita ngunah anih? Ira ngaban kita jani ngunah ni kayuh da mustahil bagi kita manusia. Pabila inya nampar pampi kiri kita, jugon lagi pampi kanan. Ya, kanan. Ti inya ngancak kita berajung 1 kilometer, kita berajung 2 kilometer, meng en. Siti da makna ne bahwa asi da melakukan kejahatan sien atau kayuh da biek en, sesuai anih kayuh da terima ne lagi. Pak anih da kuan da Tampa adalah kasih. Pabila inya kinaih kita, kita kai buleh malas dendam. Pak hukum hadiah masu segala hukum siti adalah Tampa ira nyaga kita da abih keharmonian kita sesama manusia. Dan sistem anih pun, sistem keadilan ataupun da kuan da penghakiman siti, kita kai buleh ngukum inya, kai buleh ngakim inya, betul kai? Sebab da ayat da selanjut ne minang meng ti. Da minang meng ti, sebab pembalasan sien adalah hak-Ku, kuan Tampa, Akulah yang akan membalas. Siti da kuan da Roma 12 ayat ke-19. Sebab pembalasan Tampa sien mah adep Tampa da ampu. Kita kai buleh ngukum inya dengan sesuka hati kita sebab kita ti adalah hamba da berdosa lagi. Kita anyap kebenaran labih kita da kuan Rasul Paulus da abih jani da tulis buku Roma lagi. Meskipun meng sien, kita mesti tunduk akan kayuh da kuan Tampa dengan firman. Cukup paguh da adep kita supaya kita tetap, kuan inya, tetap sedar, tetap puan anih akibat pelanggaran sien dadeg undang-undang siti supaya nyaga kita manusia, nga sien mah untuk kita mudip harmonis dan kita tebek bahwa hukum Allah sien beken ne untuk kita mengeksploitasi hukum inan kita niaya inya, kinaih inya dengan tujuan adep kita, betul kai? Betul, sien mah inan kita nyaga sama adep kita manusia da abih kasih Tuhan. Sien. Okey, terima kasih, Elder Steve. Jaji kita bertumpangan ne, jaji kesimpulan pelajaran kita pagi ti, kita tebek Tampa meh ngunah ahi hukum tambahan neg bangsa Israel. Jaji tujuan ne beken ira ngancak bangsa Israel mudip susah, beken ngancak mudip bangsa Israel ti jerak kuan inya, ataupun Beban kuan sanda kireng lah. Pak Tampa megon hukum ti supaya bala ti mudip dalam kesempurnaan. Mudip paguh-paguh lah, mudip damai, aman damai ko kita ya. Iyo. Inyap pinaruh, inyap anih-anih. Jaji dapet Tampa megon kedeh inya bidaruh, adeh aturan ne. Adeh aturan. Ha, kedeh inya kinabes inya, adeh aturan ne. Meng kuan jenis darah Steve Martin, Elder Steve Martin, wang inya kabes, adeh kota perlindungan ne. Tebek meng ti, sien lagi negara kita, wang adeh inya sien kinabes inya, ne buleh buhu da negara beken nyeke taye sampai siasatan selesai. Dan terbukti ne kaik asat, jaji adep selamat. Kan terbukti ne asat, ne terpaksa nanggung hukum. Mesti hukum. Nanggung hukum, tanggung hukum mesti akibat ne. Pak rencana Tampa megon hukum ti, beken tinan Tampa ira beban hukum ti ne. Pak rencana Tampa supaya kita anih kuan inya pijuho. Pijuho. Pijuho kayuh da asat. Anih adeh kuan kita mencegah lebih baik dari mengubat. Lebih, iya, betul. Maksud Tampa megon hukum ti da bangsa Israel supaya bala tebek minan hukum ti sebagai indi panduan aba ngundah. Iya. Aba ngundah kayuh asat. Aba ngundah kayuh da asat. Jaji wang adep ngundah kayuh da asat, adeh akibat ne. Jaji wang adep tebek akibat, oh, kan aku nilok bateh inya, bateh aku dog tilok rati ne ya. Iya. Jaji kita, oh, asat ka jaji paguh ba nilok bateh inya. Jaji maksud Tampa megon hukum ti supaya bala pijuho kayuh da biek. Biek. Supaya bala pijuho kayuh da asat. Ameng adeh hukum da manang Tampa, manang asi da bees ngan binatang, mesti dog kabes. Dog kabes, iya. Jaji ti Tampa pidaan kita manusia kaik buleh bees mandu binatang. Betul. Nah, jaji Tampa megon hukum ti beken jaji beban, pak jaji indi garis panduan mudip lebih paguh, sesuai dengan Tampa, iya. Dan pijuho kayuh da biek supaya adep mudip paguh-paguh. Paguh-paguh. Baik-baik kuan kireng ya. Baik-baik kita mudip aman damai, sejahtera. Jaji ti rencana Tampa. Jaji kita tebek Tampa ti, wang kita tebek kesimpulan ti, kita buleh manang Tampa ti, Tampa da adil, penyeet. Penyeet. Hukum ti semua kanan nyeet. Beken ngancak kita balas dendam ya. Jaji ti iye ne. Jaji ti mah pelajaran buleh kita pagi ti, hukum Tampa ti menunjukkan Tampa ti nyeet kita manusia, nira kita mudip sempurna, mudip aman damai. Jaji ti saja pelajaran dapat mi ngungsi kita neg semua da sama-sama belajar kita. Jadi kita akan napud lagi minggu bauh untuk pelajaran da bauh lagi. Masih masu kitab Keluaran, pak pelajaran da lebih menarik lagi. Jadi neg tertutup kita nyerah neg Elder Steve sebagai sembahyang untuk kita ya. Ya. Ya, kita berdoa. Oh Amang ami da takhta kerajaan surga, mulia dingan akam, maneg lagi ami da hadirat akam da jawi siti. Terima kasih atas semua da belajar ami tentang hukum-hukum da kod-kod perjanjian da jugon akam dadeg ami supaya kayuh siti inan ami peringat dadeg adep ami da manusia da berdosa supaya ami tetap rukun, tetap nurut hukum sien dari segi pandang ami da positif, supaya hukum sien adalah kasih untuk nyaga ami. Bukan nyaga adep ami aja, pak nyaga bala-bala saudara ami da sapa sekeliling ami supaya ami rukun mudip da abih lindungan akam. Sien mah hukum da akam da jugon ngan ami. Pak biarlah anih da belajar ami siti bukan sebagai ami manusia en merasa beban, pak sien mah tanda kasih akam da mekabes dadeg ami semua manusia. Bijugon lagi aseng da bauh untuk ami tetap nurut semua da perintah akam, da firman akam, ngan nurut lagi hukum-hukum sosial da tunah perintah ami da ngaban ami indi kesatuan kasih da kaik bertentangan dengan firman akam. Terima kasih sebab akam selalu kaping sembahyang ami. Semua siti ami mohon da ganan Yesus Kristus da Juruselamat dengan Penebus ami. Amin. Amin.